If you just joined us on the System After Dark, this is a homegrown number courtesy of E3 and Cracker. Bula, how's it going? I'm D, your host on the System After Dark, right here on Today FM. Today's hit music. You can catch me weeknights at 7 p.m. That's from Monday to Friday, only on the home of today's hit music. And don't forget, that's D with you every weeknight on the System After Dark. Level to smoky packs, drink experience from the doctor's lab. Even got that homebrew flowing. Ni sa bula vinaka. Sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku. Na kena yaco na kacabote ena dua na waqa ni qoli ka kele toka ena toba o Lami edaidai, e vuna na nodratou vakaseva valenibula e ono na lewe ni vanua. E vakadeitaki mai na tabacakacaka ni ovisa ni va vei iratou e kaimua ni waqa, ka rua e rau dau ni bokobuka ka rau a gole ki na waqa ena cakacaka ni veivueti. Dua vei ira na tiko ena loma ni waqa oqo e qai tao tu ena dreke ni waqa me rauta ni 5 na aua. Na yaca ni waqa oqo na Betsy Ross. E vakamatatataka edaidai na vunivola levu ni palimedi o Viniana Namosimalua na kauwai ni matanitu ena ivakarau ni kena vakarautaki na Hansard Reports. E sega ni vakaweleweletaka o Namosimalua na vakalelewa ka toqa mai vakaivola na vunilawa vua na vunivola ni palimedi e nanoa. E kaya ni rarawataka vakalevu na kena tabaki tu ena imatai ni drau ni veva ni dua na tabana ni tukutuku na kena na tikina oqo ena nona nanuma ni dodonu me wali ga ena loma ni palimedi. A kerea na Prime Minister Voreqe Bainimarama me vakarautaka na matanitu na United Arab Emirates e dua na ituvatuva ni veivakatorocaketaki ka rawa ni ratou na veivuke kina na matanitu vaka-Arapea oya. Kerei Sheikh Abdullah o Bainimarama ke rawa ni raica mai na nona matanitu o ira na veibaqe eso e rawa ni ra solia na dinau me qaravi kina na cakacaka ni veivakatorocaketaki ena noda vanua. E vakayacori na veitalanoa oqori e nanoa. Ki na qito, e rau sa tiko tale ena noda vanua ena gauna oqo o Pio Tuwai kei Samuela Saqiwa ena nodrau sasaga me rau na lewena na timi ni World Sevens Rugby mai Hong Kong. Rau sa vakacavara na rua na nodrau konitaraki mai Sri Lanka ka rau sa tiko tale oqo ena noda vanua. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku. Ni vakacegu vinaka. झिलमिल सितारों का घर संसार में आपका स्वागत है। आपका अपना छोटा सा स्वर्ग, जहाँ प्यार भरे रिश्ते पलते हैं, जहाँ हेल्थी रहने की सलाह दी जाती है, जहाँ हम आपको और भी सुंदर बनाते हैं और जहाँ स्वाद की सौगात भी है। नमस्कार, मैं हूँ पल्लवी। सोमवार से शुक्रवार 9 से 12 तक रेडियो फीजी टू देश की धड़कन पर घर संसार में शामिल रहिए मेरे साथ। ऐसा सुंदर सपना अपना